Ecche video bo olode taratte, jara nahi hobor no pan, tara exactly gabur pakkun na no pagon. Mui tarare ecche ei hoyekkan lokkon tarare hom, je lokkonar maddhome tara hobor pebakke je exactly tara gabur pakkun nahi no pagon. Yes, obviously se loge loge miligune hobor pebak je ei morotto jibe nahi molloi line maribatte jar, sibe exactly poripurno bhabe okto oye na noi, karon bina okto oyebatte jodi gabur pagede oi, bobissot harap oi pare. Jai hok, ecche je lokkonani hom, se lokkonani jodi tomar moddhe porilokkito oide oi, sale mone goccho tumi jode bode gurinei gabur pakku. Yes, first lokkon. Tumi degibade omohodo guri gamor. Ekkena gurinei bereleyo gamor. Gorot boi thagodeyo tumi already gai gai gami gumai toma heyer silum gonji bek guri jadonnoi. Emonki se gamanittun emon durgondo bar obo, no bacche para bar obo, mane don ole se gamor gondoye manuj mujjo jebak. Ar mirgi bimar jigun agon, sigun jei udibak. Second lokkon olode degibade munit jode bode gurinei borot uda ducche. Ei bor bor borot. Donga padele jut pai, nagot udodon, tudot udodon, ei galsabat udodon, hobalat udodon, munuye ek hodai borode borpur. Edikke jokkon obosta degiba, sale mone goccho tumi gabur paga doccho. 3 number lokkon, tumi jokkene aga salot jeba, sekke ekkena gottona bengeri het gurinei, sirubo het gurinei toledi ringi seba. Ringi sene sebade punun. Pununot sebade 10-15 gan tomar hej baja digi. 10-15 gan hej hala hala, ekka benga hokkak bola hej baja digi. Sale mone goccho tumi jode bode gabur pakku. Bana sin noi, se loge loge ei munidu hijo dari udu duribo. Mane ugure tole jokke tomar dari udibo, that means mone goccho tumi gaburotte okto oyo. 4 number lokkon, jode bode gono gono pet puribo. Benye hele, dibucche hebar phone, dibucche hele, belye hebar phone, 5 minute ontor ontor, 10 minute ontor ontor hebar phone hobo. Omohodo horo he pariba, omohodo bijol jinis he pariba. Mane bana pet puribo de, dili get, dili get. Jin hoi sin uju rujibo de sekkene. Se somoyot. Tar mane mone goccho tumi gabur paga doccho. Not only that, 5 nombor. 5 nombor hi? 5 nombor olode santi no peba. Santi no peba mane poran berung berung guribo, sotpot guribo, bedirikke jinis lora sora guribo. Hobor peda noi, hundi gele sik obo, hundi gele thik no obo, hundi gele santi pem, mili dele lajang lajang, dorang dorang, sidikke bab obo, hintu mili hai jebar phone hobo, mili hiyet bajili, jara hoda udung udung obak, mane mujjo jeba, sidikke doroner. Rede dine, jin pai sobane degiba, bedirikke soban degiba, sopno duj, topno duj, sidikke type-or activity tomar dega jebo, porilokkito obo. That means, mone goccho tumi gabur pakku. Number 6, se bade tomar emon ham goror, mane tumi bedirikke ham goror, tumi nijei hobor no por tumi hi goror. Mane ekjone hole, "Ei Bimole pare, pare," hole tumi paror, Sujite pare hole paror, mane parong sudiri bejoba. Jin no pare, manjin no pare, hon sin tumi paro, sidikke degebar chesta guriba. Mili samne ele do aro bej porane hobo, mili mujunge brut brut ulibar phone hobo tomar. Mili mujunge ekka style-e najibar phone hobo, suluni ubo ubo guribar phone hobo, hi? Er poredi tomar aro hi guribar phone hobo? Asin do tumi hobor po. Bedirikke jinis de, bedirikke jinis. Jini hoi no pare, sidikke jinis de guribar phone hobo de. Rede belle sob somoi. Hundi gele ekku pem boi. Sidikke sidi mono bidire egotal jomebo. Tar mane mone goccho tumi gabur pakku.